Seachad agus feum agad air beagan taic, do dh'fhìs chan e riamh lèan, 's gum bu chòir 's dhan a' bhliadhna. Hey, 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 càirdean anns a' phlèan. Air na bràithrean cuideachail, air na bràithrean cuideachail, air na bràithrean cuideachail, air na bràithrean cuideachail, càirdean anns a' phlèan. 'S e latha mòr a bha seo do Sheonag an cangarù. Bha Anndra a' falbh air na saor-làithean, agus bha Seonag gu bhith a' coimhead às dèidh na bùtha fhad 's a bha esan air falbh. Ò! Cha chreid mi nach e sin a h-uile rud, Anndra. Tha mi an dòchas gum bi deagh thuras agad. Tapadh leat. A-nis, na dìochuimhnich a' ghrosaireachd a thoirt gu daoine, agus feuch an cùm na sgeilpichean làn. Na gabh dragh, tha liosta agam an seo. Bidh tu moiteil às, Anndra, chì thu. Mar sin leibh! Cuir cairt thugainn! Turas math dhut! Deagh thuras! Bha Seonag gu bhith air a cumail gu math trang agus uallach na bùtha oirre. Ach bha i airson a dhèanamh cinnteach gun dèanadh i obair mhath 's gum biodh Anndra air a dhòigh leatha. Aig an tuathanas, bha Frangan is Bachgan a' dèanamh deiseil airson a dhol dhan a' bhaile. Hey, Fhrangain! Bachgan! An tèid agaibh air rudeigin dhomh? Thig gu dearbh, a Mhàiread, dè nì sinn dhut? Faigh dà chrogan phònair dhomh, a Fhrangain. Agus can halò ri Seonag dhomh. Seo a' chiad latha aice le uallach na bùtha. Tha thu ceart, 's e. Ceart ma-thà, a-mach leinn gu bùth Sheonaig. Faigh deiseil. Tha sinn deiseil. Air falbh leis na plocan, a Bhachgain. Tha na plocan air falbh, a Fhrangain. Fosgail an geata, a Nèill. Tha mi ga fhosgladh. Cuir ort do chrios sàbhailte. Tha e orm. Shìos aig a' bhùth, bha smachd aig Seonag air a h-uile càil. Dèanta. Sgeilpichean làn. Dèanta. Dè an ath rud a-nis? Ò, 's e. Ò, halò, Annag. Ciamar a tha dhut, a Sheonag? Glè mhath, tapadh leat. Chun an seo co-dhiù, chan eil ach tràth fhathast. Ò, bidh thusa ceart gu leòr. Is e, càit a chuir mi e? Ò, seo e. Seo liosta dhe na tha a dhìth orm. An tig agad iad a thoirt chun an taigh dhomh? Gu dearbh, cho luath 's a ghabhas. Ò, tapadh leat, a Sheonag. Chì mi a-rithist thu. Halò, a Sheonag. Teachdaireachd bho Ghoraidh gu ceannard ùr na bùth. 'S e a th' ann ach liosta na grosaireachd aige is cha bheag i. Tha e ga iarraidh aig an tobar cho luath 's as urrainn dhut. Ach tha mise am meadhan na liosta aig Annag an-dràsta. Ò, tha cus agamsa ri dhèanamh. Ò. Mar a bha an latha a' dol air adhart, bha Seonag a' fàs na bu trainge is na bu trainge. Ò, tapadh leatsa, a Sheonag. Bheir mi cuideachadh dhut ga thoirt a-mach. Hey, a Sheonag! Ciamar a tha dhut? Seo, bheil cabhag a' dèanamh duilich? Ò, aran, bainne, briosgaidean agus ìm, nach e? Chan e ìm, pònairean, dà chrogan phònair, do Mhàiread, mus dìochuimhnich mi, tha i ag ràdh halò. Ò, nach mi a tha gòrach, tha mi duilich, a Bhachgain. Ò, bhobh, sin cuideigin ag iarraidh peatrail. Ò. Thalla thusa a-mach, gheibh sinne na pònairean. Tapadh leibh. Ò, duilich, a Sheileag. Lìon an-àirde, a Sheonag. Gu bàrr. Chun a' bheulaich. Cha chreid mi nach eil cus aig Seonag ri dhèanamh. Tha thu ceart, a Fhrangain. Saoil dè nì sinn dhi? Hey, tapadh leat, a Sheonag. Toodaloo. Sin thu. Ò, a' ghrosaireachd aig Goraidh, feumaidh mi a thoirt thuige. Ò, uiread a dhèanamh. Dè nì mi? Tha e air cuimhneachadh, a Sheonag. Nuair a tha Anndra an seo, tha cuideigin aigesan ga chuideachadh. Thusa. Tha Frangan ceart, a Sheonag. Ma tha thusa an àite Anndra, bu chòir cuideigin a bhith agadsa. Tha fios agam, dè mu dheidhinn Mèarag? Chòrdadh e rithe gad chuideachadh. Mèarag? Ò, bhiodh ise math. Saoil an dèanadh i e? Fàg againn e. Cha robh ach 5 mionaidean air a dhol seachad, mus robh Frangan is Bachgan a' faighneachd do Mhèarag an cuidicheadh i Seonag sa bhùth. Mise os ceann na bùtha! Wow! Chan eil càil a b' fheàrr a chòrdadh rium. Bha do mhàthair, a Mhèarag. Chan ann os ceann na bùtha, a Mhèarag, ach a' cuideachadh sa bhùth. Ach bha beachd fhèin aig Mèarag air a sin. Tha seo cho math! Rian a chur air a' bhùth seo! A Sheonag, thoir dhomh sin a-nall an seo. Cuir air a' chunntair iad, a Sheonag. Cuiridh sinn air muin a chèile iad mar seo. Bidh e furasta do dhuine fhèin. Dìreach mar bùth mhòr sa bhaile mhòr. A Mhèarag, chan eil mi cinnteach. 'S toil le Anndra a h-uile càil a bhith air na sgeilpichean agus gum bi cuideigin cùl a' chunntair gan toirt a-nuas. Uill, mas ann mar sin a tha e, tha an cunntair san àite cheàrr, a Sheonag. 'S fheàrr dhuinn a ghluasad. Cha ghluais! Oho, seall a-nis! Air ais aig an tuathanas, bha Frangan is Bachgan a' dèanamh deiseil airson a dhol a-mach air chuairt. Saoil ciamar a tha Seonag is Mèarag? Bidh iad gu math dòigheil còmhla, nach bi, a Fhrangain? Aidh, tha fios gum bi. Aig a' bhùth, bha Seonag deiseil airson a' ghrosaireachd a thoirt gu Goraidh. Ceart. Sin thu deiseil. Fiù, chuir an t-eun fhèin mar deoch fhuar. Thèid mi a-null chun a' chafaidh aig Annag. Cha tèid, chan urrainn dhut do bhùth fhàgail. Tha mi duilich, a Sheonag. Dhìochuimhnich mi. Siuthad thusa, fanaidh mise an seo. Ò, tapadh leat, a Mhèarag. Tapadh leat. Cha robh e buileach cho furasta 's a bha Seonag an dùil a' ghrosaireachd a thoirt gu Goraidh. Bha dìreach fada cus ann airson aon changarù a thoirt leatha na h-ònrachd. Gu fortanach ge-tà, bha cobhair faisg air làimh. Dè tha ceàrr, a Sheonag? Tha mi a' toirt grosaireachd gu daoine dìreach mar a bhios Anndra, ach tha iad dìreach cho trom. Ò, chan eil mise cho math air an obair seo 's a tha esan. Tha thu a' dìochuimhneachadh, cha bhi Anndra a' falbh le ultach mòr bhagannan air a dhruim. Tha bhan aigesan. Tha, agus 's e sin a tha a dhìth ortsa, bhan bheag airson do chuideachadh. Leig leinne na bogsaichean a thoirt gu daoine leis a' phlèana, 's gabh fhèin uallach na bùtha. Deagh smuain, a Fhrangain. Ach tha còir agamsa a bhith a' dèanamh obair Anndra. Èist, a Sheonag, 's e an rud as cudromaiche gun tèid an obair a dhèanamh. Agus bidh sin a' ciallachadh gum feum thu a dhèanamh nad dhòigh fhèin. Dh'fhaodadh gu bheil thu ceart. Tha, tha thu ceart. Tapadh leat. Tha sinne airson do chuideachadh. Carson nach cuir sinn na tha seo air bòrd agus bheir sinn an t-uallach gu Goraidh? Le Frangan 's Bachgan a' toirt nam bogsaichean timcheall, gheibh sinne smachd a chumail an seo. Aidh, a-nis am faod mi deoch fhaighinn? Chan fhaod fhathast, leis an dithis againn an seo, tha rud no dhà ann a lùigeadh sinn a-mach às an rathad. 'S ann a bha Anndra a' bruidhinn air an stòr a sgioblachadh. Ceart, 's e sin a nì sinn. Cha b' fhada gus an robh smachd aig Seonag air a h-uile càil. Pàipearan, bainne. Tapadh leat. An ceann cola-deug, thill Anndra bho na làithean saora aige. Bha a h-uile duine a' coimhead air adhart ri fhaicinn a-rithist. Bha Anndra air a dhòigh gun robh a' bhùth air a ruith cho math. Gu dearbh, bha e na b' fheàrr na bha e nuair a dh'fhàg e. Seall air seo! Chaidh an stòr agam a sgioblachadh agus seall air na flùraichean! A dh'aindeoin an t-uallach a bh' oirre, bha Seonag ri moladh airson cho soirbheachail 's a bha i sa bhùth. Agus taing dha na bràithrean cuideachail, dh'ionnsaich Seonag gu bheil amannan ann nuair a dh'fheumas tu nithean a dhèanamh air do dhòigh fhèin. Thuirt mi riut gum biodh tu moiteil aiste. Agus mi tha! Tapadh leat gu dearbh, a Sheonag.